डान्डो साग। डान्डो ए काख्रे। मजा। इला फरियाला पाकाते खोले, हमा उसना हुई। नाधे छि उसना साग, ए फरियाला उला डान्डो खा। दूध मलाला, हमार इला। डान्डो ए काख्रे के नंग मजा। माटी का तो गाना है, पतला काटे नहीं लगा, सिंगुला सा। तो बिजुली त आँखा किलाउ। किलाउ उसना छे, पहिला। इतरा भोकाइ दिबा लागि। निकाल पाइला। खातो ना, नहीं ना, भाजी। एकदिन से खाता खाबे। एकदम। बन्देरी नमस्कार, मोर नाम निकिसा राजवंशी। मुई रश्मि राजवंशी। आला भर्खर भर्खर हामा नया भिडियो निकालिबा थालिछि। हमार भिडियोला तमार लाइक, कमेन्ट आर सब्सक्राइब करी देबा तने हार्दिक नेवरा करेछि। तमार माया दे हमार नया नया भिडियो लेने आसमा। धन्यवाद। नमस्कार, म निकिसा राजवंशी। म रश्मि राजवंशी। भर्खरै हामीले यो नयाँ भिडियो निकालेका छौँ। हजुरहरूले यस भिडियोलाई लाइक, कमेन्ट अनि सब्सक्राइब गरिदिन हार्दिक अनुरोध गर्दछौँ। यसरी नै माया दिइराख्नुभयो भने हामीले अझै नयाँ भिडियो लिएर आउनेछौँ। धन्यवाद।